dan dari Danramil Lintongnihuta. Nomor 7, pemaparan tentang keadaan tanah atau situasi atau keluarga Marulam Nababan pada saat ini. Nomor 9, kesimpulan. Nomor 10, penutup dari kepala. Jadi songon i ma mangalusi hatana. Artinya songon on, untuk biar saya terfokus. Dari itu songon i bahwasanya kami menunjukkan surat na huboto hami Koreana. Jadi tidak kami sebut. Jadi bagi kesiapan na huboto hami tidak ada lagi. Kalau ama mulai anak, berarti tertuju Tuhanmu baik. Terima kasih. Yang ketiga, menghormati kami. Nah, hati pason, bo hita marpungu di tongatonga ni aula kantor camat Lintongnihuta. Di sana, aha pe anu na tahatai. Nami, pemerintah desa Nagasaribu, sapa hami maju seru ala damang do dena. Horas hita. Horas. Di hamuna sebutna ama nami do ina nami. Ini jajaran langsung laho untuk memediasi. Memediasi artinya Bapak Kepala Desa, menghormati kami, ke orang tua kami, marga itu. Aku berbuat itu, jadi, ya, hita jolma di portibi on sude do mardosa. Sotung adong hita merasa paling benar di son. Molo merasa paling benar, di kos di. Di undangan ni Amang Kepala Desa dalam rangka tongatongamuna di warga di desa Saribu. Sidohonon nami na parjolo. Mo na sitongan i, sai naeng goliat tu lah. Alai olo do ingkon tataudun tu saon. Nama tu balai desa, Nagasaribu 3, atau Ompu Raja Jamin Betul. Jala taon 1861, ompung nami ro tusi. Jala na manaksihon i bukan marga Lumban Toruan, tetapi marga Nababan. Na sabalok dohot hami. Jala di taon 1920, molo ndang salah au, ya, saya kira SMP marang au disi. Monding ma salah satu sian keluarga ni Nababan, Banuara Nababan pada waktu i. Jala diorai angka natuatua nami do i dikubur disi, ditambaki. Diorai. Alai ro ma natuatua i, Raja Bius Petrus Sihombing, bapak ni natuatua i. Anggi doli, au do ho. Hita do na mardongan tubu. Au ma jo mananam on, unang bau angka. Alani au do ibana, marpangidoan ibana. Ro natuatua i dioloi. Oma, ndang pasuraonku ho. Ninna angka natuatua i na tulang. Saut ma i. Dibaen ma tambak disi. Nuaeng di hamuna pamarenta nami, ya. Naeng mambaen simin ma nasida. Ndang huboto hami manang na aha na masa di hutana i. Ro ma jolma sian desa na ualu digokhon nasida. Ndang huboto hami aha na masa. On do permasalahan. Seolah-olah kami tidak diperdulikan. Hak asasi kami diinjak-injak. Di adat Batak nian, ingkon parsiboto ma hami. Selaku hami, angka ompung nami na mangalean partambakan i na jolo. Jala partambakan do dilean ompung na jolo i. Angka natuatua nami na jolo. Jala manang na piga nasida dikubur tusi, ndang hea hami keberatan. Alai mambaen simin ma nasida, ingkon mambaen batu ojahan. Sian sude bius, hami ndang diundang. I do di hamuna pamarenta nami. Ndang na so olo hami mardame, songon na idokhonmuna i. Songon amanta kepala desa nangkaning i, asa dame, i do nian. Huparsintahami do i di pardalanan ni ngolunami di portibi on. Ndang lalo molo rohanami, sai parkaro, ribut do angka lanna asa. Daong. Alai songon na idokhon ni amanta Danramil, masihormatan. Satongkin do hita di portibi on ninna. Iya, mari kita saling menghargai. Ingkon toho ma nian dalihan na tolu i. Manat mardongan tubu, elek marboru, jala somba marhulahula. I do, Amang. Jadi, i do umbahen na hubahen hami keberatannami na di tanggal 10. I ma asa diboto. Alani natuatua on do, bapak ni natuatua on do manjalo sian hami. Angka sian ompungnami do, maksud sian natuatua nami. Jala adong dope bapak budak mulai na marumur 96 taon. Na boi bersejarah di tongatonga ni keluargana. Ia tarsongon i ma jolo, Amang, parjolo na, uarongan nang angka hakurangan na manyusul, boi ma i. I ma na boi kita nang tu angka raja bius na ro di son, asa boi hamu manimbangi, nang na songon dia do sidok tadi pada pemula deh. Horas. Horas. Mulihan nangkin paparan ni Amang, satu hukutip, Amang, na olo do hape mardame di tonga-tonga ni Tuhan. Mauliate di Tuhan, i do na mambahen hami tu pihak ni marga Sihombing. Namun paparan ni Laos i ma, Amang Kepala Desa, kata dari itu, laos i ma hita, pihak ni, boi do pihak ni, di Patuan. Kata dari Patuan, di Patuan di hita. Kau boi. Dung diorai di pasal na jolo-jolo, na kulan tuaku, Raja Petrus mangulahon i, dohot Koramil, dohot polisi, dohot atas nama pemerintah. Atas tahun 2024, Amang. Mording ma dohot di hari na sari-sari angka damang, ala tadi na tingkat hami. Dung di pasar hami, Amang, pasar hami ma tutabahi. Laos disi do resmi do sahuta nami, nasida do halak Hatulang manjalo. Paboa nang masalah huta, jambar parsahuta. Laos sahat tu ari sadari on, tong do, baik di pangulianan, baik di saur matua, masijaloan jambar do hami, Amang, dongan sahuta. Alani, tuk pe, Amang, silang tani, ndang sahat tu ni, alani. Ala parjolo, Amang, ndang adong pandita nami di Negeri Sering. Alani, parjolo pasahat hami, asa boi persiapan nian sian pandita, laho mambahen acara huria di huria on. Alai pintor ro ma, Amang, amanta guru huria mangalusi, ndang boi mambahen simin hamu disi, ninna amanta guru huria ma tu anakku, Amang. Ah, itu tadi bijori, sehingga harus hak di dalam Indonesia. Jadi, tadi biru ma, Amang, anakku. Alani do, Amang, suda tadi. Paboahon tu angka dongan nasida dari mana i. Tarsongon i ma jo parjolo, Amang, sidohonon nami, hami pe songon dia pangidoan nasida, na siap do hami mardame. Ala nunga dohot hami na marsahuta masijaloan di angka adat na gelleng dohot na balga. Mauliate. Mauliate. Hali apala di hati on atau dua tong na gabe olo mardame, i do ra na taparsinta. Namun annon beda versi, tontu sahali ma i na masih adong di angka na lain. Na songon i do hamu angka na matua dohot na mandok angka na tuatua nami. Amang na di dolok, pangalapan soban, amang na di toruan, inang na di toruan, pangalapan mual. Tontu sahali nunga tung masipaoloan na marhulahula boru nang ia pada di tingki on. Molo hukutipan secara pribadi do, ndang na hal na sulit di angka pe, di angka partingkian on. Nunga tung masijaloan hamu, jala nunga tung dos rohamu, jala nunga na uli angka pe angka di hamu. Hanya na miskomunikasi do hape di angka ari na lewat i. Antong marhite sian on, tontu sahali molo tu sadolok mandok angka natuatua ma annon na gabe maranon, na songon i tarlumobi dohot annon pangidohon tu hamu na saluhutna natuatua nami Raja Bius na adong di tongatonga ni huta Nagasaribu. Tarlumobi ma natuatua nami na adong di Desa Nagasaribu Tolu. Dohot dalam artian dison, boha ma caranta, aha ma na naeng siulahononta, aha ma na naeng sihatahononta, asa tulus marga Nababan, tulus marga Sihombing, nunga taperak di inganan i. Itulah satu konsep annon na tabuat. Unang gabe adong be, unang gabe adong be tu angka tingki na naeng ro na gabe terulang kembali. Alana molo hutangihon nangkaningan soara ni halak amang dohot soara ni halak amang sian on, bahwasanya sudah terjadi paduahalihon on. Ate, na parjolo sahali nunga. Bapak dan Ratu, Bapak Polsek, aduh, pimpinan kami, Ompu Raja Diadi, na ro tusi. Molo na tona tu ahu, Ompu Diana, rap dohot angka anggina, imana na diboan Ompu Diana. Di dalam parati. Sada nai, didok Ompu Tiona. I do manang di sitan, di baju jadi. Na ona buat dia manggo, Ompu Raja Diana, Ompu Raja Diana. Ia, didok ma, Ompu Diana, manang raja buat. I do nama pakai hak Tuhan. Berlalu zaman, pada Nababan, pada waktu i, sahuta ma hita di na. Nah, sudah. I ma sejarah menurutkan guru terlai soal kita itu. Jadi terjadi sudah perkuliahan memang na sudah berpikir persoalan. Sahat taon saribu salu tolu nidok nai. Memang butuh do. Bawa ke PLC. Mau taon saribu salu pulu ro, oke, memang mengapa? Alai, taon saribu salu pulu ro, memang dari dulu tahu. Pertengkar manila na tuai. Jadi, mula kau sapa ngarto manguli taon saribu salu pulu ro, syukur. Wah, saya tadi tak dok naga tahu. Lu nggak ada yang amang songon ta. Nah, nanti, oh, si dong. Taon saribu sia rasa pro. Mari na maka na gue. I ma na tona tu awana. Molo na di tama si bangun na di barang i, unang di tarung marbadai. Masih buat na di mana ni, na hita i ma tona di bapak buat. Olah ini zaman na gue cukup sering. Yang sering. Au, au, sakulo, sismiro, bisa dipindah. Molo hata nai, aturan na nian, au do tutu, molo au, nunga didok ho, masisukuna ma nian. Alai, didok ho do nangkaning, ho di pangaratua. Tontu sukunonmu ma na tulang. Au ma dohot angka taon di huta. Memang molo tu marga Nababan. Au ma dohot mangulai, dohot pos marga. Parsahutaon. Dan dohot sahuta. Molo hata ada di Ulang Biu, dang hea masih ada na untuk marga Nababan, na tinggal di tano si Jukut di Jolo. Tahu ni, cukup lama mana aku nak saksi on. Na gabe sada undang kita tahu. Ima, amang, mangalusi hata ni molo roha tu. Baik pe. Au do pangilok puro di hamuna marga Nababan. Hami di perpulo dan mamoro hanami. So penting marga sahit do puro. Nunga tiga hari kita semua berulang alai kan. Ya semitra. Gatuk kabar desa. Haro jabu ni dahahan, anggi ni na mangkatai on, bila na ho na dengkon tuntutan di hutangko. Upasio. Unang dokkon artam na so artam. Artak ni. Dang boi au manang so dokkon. Di tanda tangan ni on. Ndang adong masa utak yo, masa oba. Dong si pahuta dia tiku. Tanda tangan ni on. Jongjong jabu ni dahahan. Dia mendalan na. Jom di dahahan, abatonmu, inandusan i do. Memang molo ho siap mangiling, ho siap mamula. Jolo ho sonari, otari, anong, tu pirom, bro. Iben na terus siga, antara di batuan dohot to. E dang diboto ho, usul asal, bro. Molo songon i do, asa tabuka, taruh bodi jolo ni. Permintaan. Buka tu tarbong, asa buka tarbong. Tentang di situ, songon na didok di dahahan kan. Na ro ho tu huta ni loku. Opo da tu dia. Ompunta na margogo, ompunmu. Unang gabe dokkon na sada huta on tu. Ima so da boi mangalusi hata na i, amang. Sisa kemungkinan on bobo tu hita sabotulna. Alai ilo kona kin, tandatangani surat na memang tabarang kan tinggi. Surat i adong do ma di homang na adong dia usah tau ni adong do. Kona ni batu-batu paho. Alai udah kok ma jom. Molo sisa kok itu kok. Molo menurut sisa dohot tongan na pa au tubu di huta i, huta bulu i. Jadi huta si huta apa? Di si do tubu. Unang gabe dokkon na so sahuta hita dohot di huta bulu i. Molo asing pe sisa na tu ho dohot kenyataanna au lahir di huta bulu i dope taon 1912. Taon 60 pe hita kaluar sian huta jala minum aek tio-tio do i. Borhat hita sian huta. Dipaborhat Ompung Jahowa. Kaluar do hita sian huta. I pe asa toko ho upa ho tu ala sisare toko ho. Damang tolu. Ompung Suringa i do na kaluar sian huta. Taon 60 sian huta. Baru sian i ma hita manerak muse. Gabe manosa hita tuson. Tinggal ma harhot di huta. Molo sejarah i do, i do koma au da sejarah i be molo sejarah do tabuka i. Oto do ra gabe sega sulit. Alai songon dia pardame ro sorai ame siap do. Ima. Jadi au nangkin cerita mungkin ahai hatorangan. Jadi sebetulna masih hotuan. Jala baritani di taon 15. Patak kudu berjulu di babor hak siak kuta. Alai mana asa gabe bedu. Jala bui runa na siak kuta tong berjago di si. Molo iru martahaton ya. Kusuri ikut dibongkar re. Ala bapakku berjuru di Simarta. Iya. Jadi turun coba, turun coba. Iya. Coba lihat, turun coba. Jadi molo sejarah itu unang betul sebutkan. Ayo pun di mana? Di udah di kabupaten. Maka jangan dia itu pilih di segala di situ, ada saksi hidup juga sana. Dan itu sih kita. Bukan sana kita. Kalau secara itu kamu jangan. Susah. Nah, ini alai khususnya. Berarti umat lagi yang mana? Karena dua-dua nah. Nah, lu kok kami pertama, kalau lu kami merdengkan. Nda su diparduli do. Kami dianggap mereka tidak manusia. Nang dokkon nangkaning pembukaan jala di surat tuntutan nami di pemeriksaan. Botong boi jo ubagi do hami panorangi usia na tua-tua. Iya, lanjut. Silakan. Silakan. Molo sian PPN. Ia ada mustahil begitu. Molo bege nangkaning hata sian kawan. Amang lagi dulu. Tapi sesuai. Amang lagi dulu. Begini nangkaning kata mutiara ni. Amang, sangat sejuk. Tadi do marpahatan yang mata kurang enak. Saya ingat anak. Dalam sepeda dia kan. Sepak bola. Duh, paham do, iba yang mengenai cari kejadian. Mulai ke atau lalu dari sumbang. Nah, tanpa 30 apa 30 tahun, pas dulu nau penonton lalu. Ada mungkin sesuatu hal yang tidak diinginkan terjadi dalam keresahan ini. Dia biasa main. Sebagai siap kasih semudah membalikkan tangan saja. Tak pada dipanggil dulu berterus ya. Hamu na termasuk depan. Orang dia berbiasa-biasa itu tapi ya. Pihak harus sudah merdeka. Au mangido, dirapati komo. Dang na mangido, kolega. Sekali lagi kau minta. Alana dang jaga, dang pudi, dang ngosang na mangido hami. Dia belum merdeka. Terus amang-amang. Alana teks kecil usaha di mana dia? Siap dohot Nababan. Nababan kena pecah. Dang. Akhirna marpungu nasida. Gabe pulik ma sian Lumban Toruan. Bahen hata ma. Molo olo do Lumban Toruan mambahen denggan, olo muse Nababan mambahen denggan. Dibahen disi gabe boi sipit. Molo adong huta, adong partukoan. Molo adong partukoan, adong hinambor. I do ma tingkatanna. Martanda do badan, marsimusung, di matudu parjaya. Molo adong huta, adong partukoan. Dung adong partukoan, adong do hinambor. Hinambor, adong ma disi nangkin, ima na binaen ni raja i, Manurmata, na ibaen nasi. Laho mambahen simi ma nasida. Apa salahnya di hita? Kita buang ini semua egoisme. Akunya. Apa kita mundur selangkah asa boi hita maju? Alana na hot dia, hita masa mata enggak ada. Sepenanggungan, sepahuan, alai dia rohamu kuasa alo corona di gano. Au sai las roha mangkan denggan kahahol, olo do. Denggan di mana? Olo do. Harga ni jolma ma sampulu pelenna. Los mena 80. Dang harga ni jolma. Sedia ho bile-bile. Siapa saja. Mau siapa saja, coba sana atas toh. Sedia ho ma mediasi di kantor ritama. Molo dung mediasi, harga ni jolma, terkata, dan los pe adong, harus ni paduanna. Molo sa paduan ni jolma, i do harga ni jolma. Mai budala. Nol ma salahna mula jano pantai. Jadi songon i ma tingki. Memang adong do na jolo lae, tasubut gabe, na usah bui, ima palenggang. Ande dong na parahon seperti. Ada yang tasubut gabe. Alana hamu do so tabaduan. Jadi songon ma kali-kali. Nunga disaksihon na jolo, di sulingkan do hamu boparan di puta, amin di jolo tu pabela babal. Mulak tu hata ote. Au selaku marga Lumban Toruan manang teman-teman di Yesus sama dokter. Dakwa si julu mata di horbo. Kalau bermula sama kode marmo marmo rasa ululan. Bang ada demi. Na boto hami molo dung gomen ke sini. Tapi belum ma huta. Jala ningananna i. Angka naung disi hamu mula-mula biha. Ba tapatoto hamu ba ni. Nangkining nunga au selaku lekku. Molo tu na hurang pe. Nion lekku na terus selaku guguk hamu. Ba. Sogot bui ma angka bauli. Jala hami mandokon. Molo, nanti kos tu hami udah kamu selaku dongan sahutamuna manang bius Nagasaribu. Bekon orang mulu hami mambaen jalus, ya, jalus, dudu si mandipos. Jadi, bibi tu pagadungan ualu, so dia be, hamu do. Malah ni dapat tukang hambur untuk jadi tukang nama kedua. Jadi, nunga di kota lamang be, naik mampe sini na nami leban. Pada kota lamang ma, pasti dengan naik. Tiada sila kota lamang, nabi semua paling dekat. Si foto udah si foto ya. Nah, kota mandi dia be taruh lah saoti. Kota kota lamang naik. Ulima, siaga daun lima, siaga na hilamba, siaga daun di song lima, daun song lima na. Kalau kota nami, Gabe salah. Sian mulana pe hudok do, karna cara aku mambaen na uli do. Hudok pada waktu. Jala di bagasan partingkian on, ndang na so olo hami mangalean. Do, enggak. Molo na nidokkon i, molo partukoan i, boi do leanon nami molo sonari. Alai anggo parhutaan, ala ndang adong tano nami be, ndang boi parhutaan. Alai molo ditolopi roha ni nasida do. Sahalak pe ra tu tanona i, pinda nasida. Boi do ra mambaen parhutaan. Jala anggo angka naung diingani do nuaeng. Hot ma. Parjabuan na nuaeng. Di parjabuan na nuaeng, ba hot ma. Gabe jala horas. Nang usuron nami. Nang usuron nami. Gabe dohonon nami, gabe papindaon nami nasida. Tong hami palias ma i, haro jabu. Tong kita dahulu asal tu, sendiri-sendiri. Tak kabar beda. Ada. Songon i ba haro guna ngurusi. Iya lah. Jadi, mau tologo masuri. Iya. Songon konstitusi mau tologo masuri. Sonari maringanan di son, hita masih hahurangan do, masih oloan. Alani, molo di rencana nami naung mambaen batu jahat. Songon i ma jo tingkina di hamuna, hami pasomba manalpuhon, adong tarsana so sempat gokhon nami. Ala masalpu. Masianjuan ma hita. Tung haduan pe di na laho mamestahon. Pos ma rohamu, ingkon masigokhonan do hita. Laos. Ingkon rap do hita laho mamestahon i haduan, anggo dipendetakan, nunga secara resmi menari ahi, tuk pe hot tangiang. Hatam do ma tuk ma. Tuk pe hot tangiang, naung resmi do pendetakan ni, alani. Di hamuna mauliate do, ro di hamuna. Au pe sida tiar, nang sida nemo, so tung gabe arongan nong. Adi fisik hami na rohakon alai dioloi Tuhan i do tangiangta. Alani pos ma rohamuna. Tu tingki na naeng ro. Masiiringiringan ma tombinta, gabe ma hita manangihon hutanta i dohot na naeng ro. Emma tutu. Molo baen di sana awal. Memang. Berpikir sendiri do iba, wah, itu tidak ada. Alai di saluhutna i, i ma basa ni Debata na soasoatan i, taon na uli. Jadi molo tung pe adong parpandegor, Dolfi, tujungna tu di pos ma, i do masalah. Jaman dokon tu amang denggan baen, so dulu paham na berhuda-huda i. Songon i dohononku tu amang, amang mulakku, angka na baru do. Molo tu orang pernah orang, bah, basa Tuhan. Ala na uli ma tapayaki tu joloan on. Jadi nunga tapasuk hami di jolo ni amanta Pangkomi, nunga tu jolo ma di jolo ni amanta Pangkomi, nunga dihormatan. Hori ma ihot ni lotong, hata ma simotong. Nunga uli do denggan. Na tatai saluhutna. Basa ni Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna, tu horasna ma hita tu joloan on. Jadi di Nagasaribu, sinur ma na pinahan, gabe na niula, tu bisukna ma na jolma, horas na dara, horas na magodang. Dua pembekas, sudah tak. Ni buata, dua bekas ni roha. Tentu saja kalau tetap pasti kita sendiri. Di hamuna, amanami dohot inanami, mansai las roha. Secara pribadi, mansai las roha nami, aku ganggu dulu, kasih ganggu. Mungkin, nunga adong ro surat ni halak amanami na di rahai, nunga adong dua turun, kami akan turun satu. Sudah dia. Mengkaji satu dia. Kaji hami, jadi kaji hami do, berbagai sude dohot angka sejarah na adong di tengah-tengah. Namun, sude masih mampandohanta i, sude do orang mati kos. Marhite sian on di hamuna angka saluhutna amanami dohot inanami, di hatiha on, nunga dapot las ni roha i nang di tongatonga ni hita. Alai ingkon dihut dohononku tu hamu saluhutna amanami dohot inanami, ingkon masisalpuan ma hita angka na hurang i. Mari kita balik, mari kita lanjut kembali di angka na uli i. Songon dia angka hinauli hinadengganmuna di angka ari na lewat. Marhite sian on di hamuna saluhutna amanami dohot inanami, marsingot di permohonan di pangidoanmuna i. Nunga tutu sahali, nunga tutu sahali. Hujaha hami 10 poinna angka ama,